Path. Path, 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 Path. Oh, app apa? Torang mo bacerita ini Path dang. Yo to, nyanda mo bacerita laeng, ma gengs, ma boy. Sungguh malang nasibmu, Path. Yaitu salah satu sosial media yang booming pada tahun 2013 mungkin. Yo to, waktu pertama kita masuk kuliah. Sampe, ya, dia cuma bertahan 2 tahun, 3 tahun lah. Path itu dia bertahan. 2013, 2014, 2015, sampe 2016 akhir mungkin dia pe jaman-jaman waktu pa kita dulu. Path pe masa jaya. Tapi Path sekarang, seperti yang ngoni tahu, ma gengs, ma boy, seperti yang samua orang so story di Instagram, so pastiu kita kurang da story-story Path ngoni. Ya kan to, ma gengs, ma boy, wajar lah, yo to. Kasihan juga Path. Di saat so mo tutup, baru dorang pake tu Path ulang. Waduh, ma gengs, ma boy. Ini mungkin ini de pe CEO Path. Dia so mo hapus dang de pe itu Path, dia so mo hapus dulu. Aduh, rupa so banya no. Nya jadi ah. Rupa so banya no orang pake ulang. Kasihan kan tu kan, di saat mau hapus, dorang kenang ulang, ma gengs, ma boy. Bagaimana ini? Hah, sungguh malang nasibmu, Path, Path. Oh, Ep. Jang se terus. Kasihan. Oh, Ep. Embo maksudnya, bukan Ep. Jadi di sini, ma gengs, ma boy, seperti biasa kita mo react kita pe akun Path, ya to. Dari mulai pertama sampe kapan kita pake Path, eh? So lama no, pokoknya dari 2013, dari Path pertama ada kita so pake Path, ma gengs, ma boy. Kita kan orang up to date, nya sama ni ngoni yang cuma tahu dari mulu ka mulu, karlota. Bukan informasi ngoni cari sandiri, ini informasi ngoni dapa cuma dari mulu ka mulu. Ngoni kan karlota ngoni. Jadi kita mesti pake kacamata karena biasa, men. Tapi studio ini de pe lighting dari 70 titik. Silau, mo buta ngana kalo nya pake kacamata. Jadi, ma gengs, ma boy, for ngoni tahu, kita pe akun Path ini. So dari 5 tahun lalu dan ada 1541 momen yang kita ada share di Path. Ini yang terakhir, terakhir kita update di Path tahun lalu, 11 bulan yang lalu. In the front, the other side, see a whole block, nigga, with no windows up. Coming back when I used to get no love. Fella kill 'em this year, make 'em feel those slugs. Would give my heart, but Torang scroll, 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 scroll. Bah, kita masih SMA no, ma gengs, ma boy. Coba lia. Aduh, kita pe nakal-nakal dulu ini. Aduh, aduh. Bahaya sekali motor ini, boy. Waduh, kenapa, apa ini? Ini no tu celebrity on vacation. Kapan ini? 3 tahun lalu, anjing, 3 years ago. Aduh, Nadia, tahun dua masih anak-anak ini. Ini semester 2, kalo nya salah atau semester 3 ini. Aduh, kita cilaka di motor ini dulu, boy. Aduh, darah ini, eh. Darah, darah, darah. Tanda ini sudah membuktikan segalanya. Kalau memang kita cilaka. Aduh, kasiang barat kita dulu, aduh. So bilang kwa. Petarung jalanan le. Aduh, di mana kita ini? Di Makassar, kalo nya salah ini. Cover lagu si Opo, no. I'll be the one if you want me to. Ih, sedap, eh. Anywhere I will follow you. Asik. Say something, I'm giving up on you. Boleh, Japo. Tuang ampung. Sudah, kita le giving up da lia ngana pe video lama ini. Odo, petarung ini. Ara Dudu ini petarung dulu, no. Ara Dudu ini, odo, petarung samua tiga-tiga ini. Ngoni kira gampang mo obam. Banyak kumiliki tapi tidak kucintai. Hanya satu yang kucintai tapi tidak kumiliki. Anjing. Tapi Path dulu, aduh, kangen kita, no. Tapi teman-teman ini semua sukses, cuma kita do yang rupa babi, nyanda sukses. Ini no, Path. Waktu dulu Path pe sadap apa? Torang boleh bastatus tidor dang, sleeping in Manado jam bagini, baru kalo torang so bangong, torang boleh awake in Manado, asik sekali. Laeng kali ja bakalae deng maitua, ca. Ente so awake, mar ente belum read. Dapa lia ente pe status di Path dulu, dulu kan no bakalae di Path to. Dulu pi buka Path tu, kita langsung awake. Pagi-pagi, waduh, maitua do pe chatting do kita belum read, dapa tahu, langsung bakalae kong. So awake do, kong belum read. Oh, bakar manyala, boy. Udu dia baku iko. Dia mau ambil kan di botol. Cap tikus bakar manyala. Cap tikus bakar manyala. Aduh, anak-anak masih petarung dulu ini, boy. Ah, kangen ya masa-masa itu ya. Tapi sekarang ya jauhkan. Itu jadi pelajaran, men. Oh, kita pe Path ini tapi sisi gelap dulu ini, men. Ih, sadap sekali Opo pe gaya, eh, anjing. Deng headset, boy. 4 tahun lalu. Aduh, kita kan Suicide Squad tu dulu. Kita dulu ada masalah mental, boy. Jangan tu. Cuma just for lucu-lucu saja sih ini. Odo, de pe caption le kwa, no. Mungkin ini yang terbaik, anjing. Apa kita share? Everybody knew you're liar. Everybody knew you're a player. Memang kita ja malo, no. Kulit apa yang lebih enak dari kulit KFC? Kulit be love, kulit be love. Could it be, could it be, could it be love? Ngoni lia, boy, eh. Eh, waktu kita kuliah dulu, no, bagini. Do ini satu ini, no, entah so di mana dia. Odo, memang. Duduk manis menunggu dosen, anjing. Ngoni lia yang komen, Jori. Modus cap kodo, kantara skali memang torang dari dulu pang malas. Pang malas kuliah. Odo, ngoni lia, eh. Kita dulu rajin skali kuliah dang, boy. Cuma ngoni yang salah persepsi kwa. Ah, makanya jangan nilai orang itu dari cover. Ah, boleh bagitu, eh? Odo, do, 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 jangan tiru adegan ini, ma gengs, ma boy. Ini, aduh, ngoni kira nyanda susah bawa motor kopleng, cuma satu tangang pegang HP, roko di mulu, kong ngoni selfie, anjing. Kita pe orang memang multitasking. Samua kita boleh bekeng dulu secara bersamaan, dang. Boleh lia kwa, ta pe motor dulu, eh. Ta ja bongkar memang. Ta pe motor dulu kita beli cuma for bongkar. Ih, warning, kita pe cinta pa ngana tagantong Path. Kita pe cinta pa ngana tagantong Path. Hidupku bagaikan keringnya dunia. Bah, ngoni lia koi anak pe tamang pe senyuman, eh. Asik skali dia pe senyum, dia cuma, ih. Aduh, tamang-tamang lama, boy. Di blakang pa kita ini, boy, samua gila-gila di motor. Nyanda ada yang nyanda gila di motor. Samua nyanda pernah palang dorang kalu bawa motor. Ngoni kalu baku bonceng deng dorang, kalu ngoni da bunting, iko kaluar tu anak. Aduh, brutal memang torang. Aduh, kasiang. Bae lei kita so kasi tinggal tu masa-masa itu. Ih, ding, tau kiapa suka skali dulu bafoto kong banya-banya bagini. Tau kiapa mo kasi banya bagini, dang, opo. Ali, Ali. Di dalam, di dalam. Apa dong, ngana? Di atas. Ah, siapa lah? Buka belakang ngana. Oh, bateria. Aduh, eh. Memang kita kurang ajar skali. Keremus skali kita dulu. Keremus kurang ajar. Kalu keremus skarang sih, so nyanda talalu itu so pasung tu. Pulang. Diakuti no. Ini pipi atau biapong babi? Pipi ini babi. Apa ini? 4 taong lalu so ini. Oh. Wow. Do memang kwa, eh. Ngoni lia, eh. Napa no torang tadi, eh, itu foto-foto tadi, eh. Napa dong samua di blakang pa kita, eh. Memang torang di jalan ya baku terus. Nya pernah do torang di jalan kong baku bawa sama-sama bagus, eh. Ngoni lia kwa, eh. Jangan tiru ni adegan ini. Ini dia kita foto pake iPad. Anjing, waktu dulu kita pake iPad 2, basar tu iPad, kita taruh di tas, kita buka kamera, kong ngoni bayangkan jadi pe siksa bagimana? Kalu ngana pe kalakuang rupa babi, lebih baik kita piara anjing. Ulang tahun ke-19, eh, ngoni lia tu cara bafoto kwa. Jiji, anjing, opo, apa? Jiji, opo, aduh, crazy morning, anjing. Kita pe caption crazy morning. Ya, ugly itu. Maksudnya? Anjing, opo jiji kita. Ngoni lia kwa ni foto. Buka baju, satu senyum, satu buka mata, satu tutu mata, satu buka mata, satu tutu mata. Aduh, kasiang. Serap tu jadi masa-masa lalu, ngana pe anjing yang lalu, ngana pe kesalahan yang lalu itu belajar, boy. Belajar. Jang stuck di situ terus. Su tau salah ngoni stuck di situ terus. Aduh, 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 boy, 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 boy. Segambala sapi. Yoi, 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 yoi. Hey. Hey. Segambala sapi, apa yang akan kau pikir? Hey, hey, hey. Biasa jo, cuma bagitu. Halo. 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 Bukit Kasih. Sudah? Ih. Cuma bagitu. Asik. Roko, po. Asik. Isap terus, boy. Ih, kong kita dulu bagitu, eh? Boy, minum lagi. Wuh, Jack D, apa, bir hitam, kesegaran, es batu. Duh, ngoni lia kwa, ma gengs, ma boy, eh. Biar di batako-batako namanya ada mic bage, manyanyi. Ah, jadi ma gengs, ma boy, itu jo video kali ini. Cuma for hiburan dang toh. Mengenang Path, io toh, karena Path so mo nyanda ada, dong so mo hapus ni Path. Sayang juga toh, mar biar jo. Thanks banyak, Path, sudah menjadi bagian dari ta pe hidop, io toh, sudah menjadi bagian kita dalam bermedia sosial. Thanks banyak, Path. Semoga Path hidup bahagia di kehidupan yang lain, ya. Jadi, ma gengs, ma boy, itu jo ta pe video. Kalu ngoni ba lia sampe di titik ini, berarti ngoni kepo deng kita pe hidup, karena ngoni mo lia ta pe isi Path. Itu jo ta pe video, jangan lupa ngoni share, like, and subscribe. Bye.